Ella pircirtuq. Igarta qaivaralria Rosalie Lincoln, pilinguarta computer-akun Qurriitiq Maria Nicolai. Naaqista Piuk Shields. “Yup'aq, ampi makten. Elitnaurvigmun aguciiqamken,” qanertuq aataka. “Ella pircirtuq,” aanaka qanertuq. Niitaqa pirtuk. Kiarnaituq-llu yaaqvanun. Maqalrianek akluanga aanama. Qerrutnarquq pirtuk. Aatama elitnaurvigmun agutaanga. Pirtuk cakneq anuqlirtuq qanirluni-llu. Elitnauristema quyaa aataka. “Quyana tailluku.” Evcallruanka qanikcat aklumaqaanganek. Unuaquani ella pircinrituq. Ellami aquigukut. Taugaam muruanarquq. Qanikcaq mamtuuq. Nutaan atam qengaruut. Ellurviit. Quyana tangvagaluci. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District.